Eune fos, Tiot Jules, i étot à eune réunion. Et pis, bah, ch' conférencier, i cminche comme cha, et pis i dit, bon, bah, avant d' commincher eune conférence, j' vas vous d'minder, hein, ch'est eune conférence sur l'amour. Combien d' fos par an, combien d' fos par jour, combien d' fos par semaine, par mois, par an, vous faites l'amour ? Ah oui. I n'a quéques-uns qui disent, mais, alors ch' conférencier, i dit, bon, alors, combien qu'i n'a qu'i l' font pus d'eune fos par jour ? Alors là, i a deux, tros mains qui s' lèvent. Enfin bon. Ch' conférencier i continue, i dit, combien qu'i n'a qu'i l' font eune fos par jour ? Alors là, i a eune paire d' mains, un tiot peu pus d' mains qui s' lèvent. Et combien qu'i n'a qu'i l' font deux fos par semaine ? Oh bah là, i a déjà, hein, i a déjà du monde, quoi. Pis combien qu'i n'a qu'i font cha eune fos par semaine ? Alors là, ch'est l' pus grand nombre, quoi, hein. Alors, bon, alors ch' conférencier, i dit, et combien qu'i n'a qu'i l' font eune fos par mois ? Oh, alors là, i a eune main, deux mains qui s' lèvent, ch'est tout, quoi. Et pis, i a dins l' fond, i a Tiot Jules qui fait, mi, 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 j' el fais eune fos par an, eune fos par an, ah, eune fos par an. Ch' conférencier, i dit, i a pas d' quo ête fier, hein, quand même. Eune fos par an, j' sais pas. Ah ouais, i dit, mais ch'est aujourd'hui, hein.